Ko e tau fakaalofa lahi atu ki a mutolu ma tamakirikiriaga kua mamata mai ke he tau fakaholoaga he Faahi Fakapuloa ha Niue. Tuga ni he fa mahani e tautolu ke he tau tau oti, ke lata ia mo e Pule Fakamotu, ko e aho fakatātā he motu, fa taute ai ke he Aho Lotu he tau tau oti, ko e aho 20 he tau tau oti, ke lata ia mo e tau fakamanatuaga. Tuga ni onoono mai foki e mutolu nākai tokologa e tau tagata kua hoko mai, ka e kitia ki tua ē ko e tau fua fonua kua tamai ke sivi, pihia foki ke he tau nei, kua fai he tau pisinisi, fai matakavi ne kua fakatoka pauaki lata mo e tau pisinisi, mo e tau fakafua kai, kitia foki ke he tau mamatua fifine tuga ni ne fa mahani ke he tau tau oti. And a very good morning and welcome to the National Show Day for 2010. As you know, every year we celebrate the Constitution with a National Show Day, and this year is no different. We have the agricultural products here, as you can see in this marquee. There are not that many people, not too many stalls, but this year also there's a little bit of a change because the Business Expo is also up here with the National Show Day. So excellent turnout for the expo. But you can see also the women at the back there, they have their handcrafts. And there's some stalls way at the back with food. So for today, it's a little bit wet, so maybe that's deterring people from coming, but never mind. We hope to bring you more coverage as we go on. We also have entertainment today. So let's go and check out what's happening today at the National Show Day for 2010. Ai, pehē kua fakahoko mai e tau taane ke he tau tokologa. Ai tokologa e tau tagata ka e loga e koloa ta mai. O mai he tau tau kua mole, manamanatu au ki ai kua hane tau hino tahaga. Ka e kitia ke he vahā nei, kua liu koloa ke hake ko e tau mahua ni. Ka e manako mai ni ke kitia e loga atu e tau koloa hane kitia. Yeah, there's a big variety this year. Sometimes I don't have time, but I make sure I've got them. Ko e maka sialana ki hake, talu e kele ai talu meli. Tangi, tangi e tokologa, pele la mo e oke gahua. Kava, kava mo e tote e fua, tote maka mo e pale pale. Ko e Niue motu motu taha, ua naki vao ko e tau tupua. Seven Challenge ko e he penahaki, motu motu Fisi ko e tala tuai. Mumui mai ai takau mai Toga, takana vakau ne fakaaoga. Makafea ngau tau ki ana Toga, takele ta Fisi e toe tagata. Tau iki he E moko maheke heke, heke piki sia e hau tuku hake. Ka fenoga atu ki Niu Silani, lata ke iloa mai loga mitaki. Ai Niue aku kaina, Niue nei ko e aku penina. Niue na e, Niue na e, ko e aku motu fakahele, ko e motu tote tū taha, po ke tagata tote maka. Ka fenoga atu ki Niu Silani. Ke iloa mai laga mitaki, ai Niue aku kaina. Niue nei ko e aku penina. Ai, lilo tamana i ke. Tamana ni fakatātā. Tō, fēfē ni pelete haana, lahi e kōpia? Tō, no ni pura kelekele. Fiafia na kaka he mā me aho. Oi, fiafia. Fiafia ka aho. Tae me na ka aho. Ka aho e tagata kautu. Polynesians, as we sweetly, truly say, aloha, kia orana, bula vinaka, to you my only way. Fakaalofa, kia ora, talofa, malo lelei. Polynesians, as we sweetly, truly say, aloha, kia orana, bula vinaka, to you my only way. Oka tui kalaga atu au. Vivi haku hui asi hau. Haku loto kua mafanatia. He motu amaamanaki, ha i ai e tofia, ha i ai e kelekele, ha i ai e taoga. Hanei kua maeke ke fakakite ai e tautolu ki luga he fonua nei, ke he maama he aho nei. E tau gahua kehekehe, ko e tau taoga haia ha ha i a mutolu. Ko e tofia mo e kelekele, mo e fakaaogaaga he tau lima, mo e tau loto matala, talaga ai e tau koloa kehekehe, kamata mai he tau koloa fakamanaia, ke hoko atu ke he tau mena kai. Ko e mena ia ma tau fakahelehele he motu, tuku atu e tautolu e fakaaue ke he Atua, ha kua fakamooli mai e ia e amaamanakiaga ia ha tautolu mai he taha vahā mo e taha vahā. Ke leveki mai e ia a tautolu ke he fonua, leveki mai ke he tofia, leveki mai ke he tau taleni kehekehe kua foaki mai e ia ma tautolu oti. Ko e mena ia ke he magaaho nei, ke fakaaue a tautolu ke he Atua, mo e manako a tautolu ke pihia foki haana leveki mo e takitaki mai, mo e tali mai e ia ha tautolu a tau amaamanakiaga oti, he o atu ai a tautolu he fenoga, ke he taha vahā mo e taha vahā. Kia monuina e aho fakatātā nei, he motu ha tautolu kua fakamanatu ai, ha ko e 36 e tau tau pule fakamotu. O mai he tau tau kua mole ne kua kitekite ki ai, e tokolalo mo e tō hifo ai he tau gahua. Mua atu ke he faahi gahua talatalai. Ka e kitia ai ke he maama he aho nei, kua lahi mahaki haaku a fiafia, mo e komiti tote he matakau talatalai, kua kitia ai e fulufuluola he tau koloa. Ko e tokogahoa ha ko e kakano, kua nākai lahi e puke tagata, mo e nākai maeke foki e tau tagata tokologa, mo e tau loto matala ke talaga. Ua aki foki, ko e tuaga he tau koloa, kua holo hake ki luga e mitaki. Ti kua nākai maeke ke lali, ke talaga e tau koloa ne kua tokolalo hifo e mitaki mo e fulufuluola. Taha kakano ia kua hoko mai ke he vahā nei. Taha kakano foki ne kua tō hifo ai, ha ko e fakafuaaga he tau koloa mo e mafiti ke he tau tagata kua evaeva mai. Ka e nākai ko e ai fahia e tau mamatua taane. Kitia ai ke he tau fua he fonua, tumau foki agaia e kitia e mutolu e fulufuluola ke he maama he aho nei. Ia foki e gahua lima he tau fifine, ke he tau lalaga mo e tau kato, mafiti foki e fakatau he tau koloa ke he tau tagata evaeva mai ha tautolu. Ko e matakau he talatalai, nākai tokologa lahi a lautolu ne matutaki ke he matakau nei. Ai molea e toko 10 e tagata, ka e maeke ia lautolu ke fakakite ai e tau tufuga ha tautolu a motu, kua mau agaia ni ke he ha tautolu a motu.